ལྷར་བཅས་སྟོན་པ་སངས་རྒྱས་ཀུན་གྱི་དངོས། བརྒྱད་ཁྲི་བཞི་སྟོང་དམ་ཆོས་འབྱུང་བའི་གནས། འཕགས་ཚོགས་ཀུན་གྱི་དབུས་ན་ལྷང་ངེ་བ། དྲིན་ཅན་བླ་མ་རྣམས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། བརྩེ་ལྡན་ཁྱེད་ཀྱི་མཁྱེན་རབ་འོད་ཟེར་གྱིས། བདག་བློའི་གཏི་མུག་མུན་པ་རབ་བསལ་ནས། བཀའ་དང་བསྟན་བཅོས་གཞུང་ལུགས་རྟོགས་པ་ཡི། བློ་གྲོས་སྤོབས་པའི་སྣང་བ་སྩལ་དུ་གསོལ། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་ང་དང་སློབ་ཚན་པོ་དེ་ནེ་དཔལ་མགོན་འཕགས་པ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱིས་མཛད་པའི་དེ་ནེ་བཤེས་པའི་སྤྲིངས་ཡིག་ཤོ་ལོ་ཀ་དེ་ནེ་ག་ང་དང་ཁེ་ཏེ་ནང་77པའོ། ཧ་ལེ། དེ་ནེ་77པའོ་ཞུ་ཅེས་ཨིན། སོང་པ་སང་ན་ད་77པའི་ནང་ཅི་གསུངས་སེ་འདུག་ཟེར་ན། སེམས་ཅན་ཉེས་པར་སྤྱད་པ་སྤྱོད་རྣམས་ལ། ཡང་སོས་ཐིག་ནག་རབ་ཏུ་ཚ་བ་དང་། བསྡུས་འཇོམས་ངུ་འབོད་མནར་མེད་ལ་སོགས་པའི། དམྱལ་བ་རྣམས་སུ་རྟག་ཏུ་སྡུག་བསྔལ་འགྱུར། གསུངས་སེ་འདུག་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་ནེ་ག་མདང་ན་ང་དང་འཁོར་བའི་ཉེས་དམིགས་ག་གསུངས་ཡིན་ཅིག་དང་ཡོངས་ཏེ་ནོག་ད་འཁོར་བའི་ཉེས་དམིགས་གསུངས་ཙ་ན་ད་དེ་ཡག་ང་དང་ཤོ་ལོ་ཀ་65པ་ཡིན་ན་འོ་ཟུག་ཞིག་ན་ཕ་ལ་འཁོར་བའི་ཉེས་དམིགས་གསུངས། འཁོར་བ་སྤྱིའི་ཉེས་དམིགས། འཁོར་བ་བྱེ་བྲག་སོ་སོའི་ཉེས་དམིགས། དེ་ན་ཡང་མདང་ན་དེ་ནེ་མང་ཆེ་ཁེ་ཏེ་ན་ལྷ་ཡི་དེ་ནེ་ག་གནས་ག་ཟུག་ཞིག་ཐོབ་ན་ཡང་གནས་སྐབས་ཅིག་དང་ང་དང་བདེ་སྐྱིད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་དང་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་དང་བཟའ་བཏུང་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་དང་འོ་དེ་ཟུག་ཡོད་མཁན་ཡོད་ན་ཡང་དེ་ན་ཡང་ཁོ་རྟེན་གཞི་ཅན་ཅིག་ག་མེན་པ་སང་ན་ དེ་ན་ཡང་ཚེ་འཕོས་ཏེ་ནམ་ཞིག་ན་ལྷ་ཡི་དེ་ནེ་ཚེ་འཕོས་ལྟུང་གི་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་ཡིན་ཅིག་ཡང་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་ནེན་ཙ་ན་ནི་དོ་བ་སང་མཐུ་ཡིག་དང་ཡང་དོ་བ་སང་བཙོག་པའི་གི་ནང་ནེན་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་མཁན་པའི་སྐོར་ལ་གསུངས་ཡིན་ཅིག་དང་ཡོངས། ད་དེ་རིང་དེ་ག་ན་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཞུ་ན་ག་ད་སེམས་ཅན་ཧ་ལེ་དེ་ནེ་ག་འཁོར་བའི་ནང་ང་གནས་ཕྱིན་ཆད་ལ་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་ག་དེ་ནེ་ག་ང་དང་བདེ་འགྲོ་བ་གསུམ་དང་ངན་འགྲོ་བ་གསུམ་ཞུ་བ་ནོག་བདེ་འགྲོ་བ་གསུམ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ལྷ་མི་ལྷ་མ་ཡིན། ངན་འགྲོ་བ་གསུམ་ཞུ་མཁན་པོ་ཅིག་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ། སོང་པ་སང་ན་ད་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་འགྲོ་བ་རིགས་གསུམ་ག་ནང་ང་སྐྱེ་ན་ཡང་འདྲ། ལྷ་མི་ལྷ་མ་ཡིན་ག་བདེ་འགྲོའི་རིགས་ག་ནང་ང་སྐྱེ་ན་ཡང་འདྲ། ཡིན་ན་ཡང་ཁོ་རང་ནང་འོང་ན་གཅིག་ནང་གཅིག་ཡིན་ན་ད་སྡུག་བསྔལ་ཆེ་ཆུང་དང་བདེ་སྐྱིད་མང་ཉུང་ཅིག་ཡོང་ང་ནོག་ད། ཡིན་ན་ཡང་ཁོ་ཚང་མ་འཁོར་བའི་གནས་ཡིན་པ་སང་ན་དེ་ན་ང་དང་གནས་སྐབས་ཅིག་བདེ་སྐྱིད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་ཐར་ཏེ་ཨིན་ནོག་ག་གཏན་དུ་ཐར་ཏེ་ཨིན་ནོག་ག་ཟེར་ན་གཏན་དུ་ཐར་ཏེ་མ་ནོག་ད་རུང་འཁོར་བའི་ནང་མ་ཐར་ར་ཡོད་དེ་ནོག་སྡུག་བསྔལ་རྒྱུན་མ་ཆད་པ་མྱོང་དགོས་ཏེ་ནོག་ཨིན་ནའང་གནས་སྐབས་ཅིག་ད་ང་དང་ག་ཁེ་ཏེ་ན་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་མི་དགོས་ཤེས་པས་ན་ང་དང་དག་ས་མི་ཡུལ་འཇིག་རྟེན་འདི་ཀ་སླེབས་ཏེ་དག་ས་ང་དང་ཁེ་ཏེ་ན་ད་དེ་ཙམ་ཞིག་མ་སྡུག་བསྔལ་ཅིག་ མེད་པ་ནོག་ཧ་ལེ། ག་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་བ་ལྟས་ཏེ་ང་དང་མ་བདེ་སྐྱིད་ཅན་ཨིན་ནོག་ཨིན་ནའང་སྡུག་བསྔལ་མ་ན་མེད་པ་ནོག་ག་ཟེར་ན་མེད་པ་མ་ནོག་ག་ང་དང་མི་སྐྱེ་ན་ཡང་སྐྱེ་རྒ་ན་འཆིའི་སྡུག་བསྔལ་འདུག་དེ་ན་ཙོགས་ལ་རང་གི་གཉེན་དྲུང་པོ་དང་ཕ་མིང་བུ་སྲིང་དང་ད་དེ་ཚང་མ་ནང་བྲལ་བའི་ཤི་སྟེ་ང་དང་དེ་ཟུག་ཨིན། དེ་ནེ་ག་སྡུག་བསྔལ་འདུག་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་དང་གཅིག་ནང་གཅིག་མ་མཐུན་པ་དེ་ནེ་ཚེར་ཁ་ཁོང་ཁྲོའི་སྡུག་བསྔལ་ཨི་ཟུག་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་པ་སང་ན། འོ་ད་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་བ་ལྟས་ཏེ་ད་ང་དང་མིའི་ལུས་རྟེན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་བདེ་འགྲོའི་གོ་འཕང་ཅིག་ཨིན་ནོག་བདེ་འགྲོའི་ལུས་རྟེན་ཅིག་ཨིན་ནོག་ཨིན་ནའང་སྡུག་བསྔལ་མེད་པ་མ་ནོག་སྡུག་བསྔལ་ཁེ་ཏེ་ན་འཁོར་བའི་ནང་ང་གནས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་སྡུག་བསྔལ་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་ཉི་མ་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་མྱོང་ཨིན་ཡོད་མཁན་པོ་ང་དང་རང་ནང་རང་ཧ་གོ་ཨིན་ཅིག་ཨིན་ནོག་ སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་ཀ་ན་ད་དེ་རིང་དག་ས་ང་དང་ཤོ་ལོ་ཀའི་ནང་ཁེ་ཏེ་ན་ཅི་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཟེར་ན། སེམས་ཅན་ཉེས་པར་སྤྱད་པ་སྤྱོད་རྣམས་ལ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ཧ་ལེ། དེ་ནེ་བདེན་པ་སེམས་ཅན་ང་དང་འགྲོ་བ་སུ་དང་སུ་ཞིག་ཨིན་ན་ཡང་། འོ་ད་ཉེས་པར་སྤྱད་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ག་མི་དགེ་བའི་ལས་བསགས་པ་ཟེར་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། ད་མི་དགེ་བའི་ལས་ང་དང་བྱས་པས་སྤྱད་པས་ཟེར་ཏོག་འོ་ད་མི་དགེ་བའི་ལས་བསགས་པས་དེ་ནེ་ག་སྤྱད་པ་སྤྱོད་རྣམས་ལ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ཉེས་པར་སྤྱད་པ་འོ་དེ་ཟུག་དེ་ནེ་ག་འོ་མི་དགེ་བའི་ལས་བསགས་དང་བསགས་བཞིན་པའི་ཡོད་མཁན་གྱི་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལ། འོ་ད་སོང་པ་སང་ན་ག་སྡིག་པའི་ལས་སྣ་ཚོགས་བསགས་པའི་ཡོད་མཁན་ནི་ང་དང་ཚང་མ་ལ་ཟེར་ཏོག་སྤྱད་པས་འོ་སྤྱོད་རྣམས་ལ་ཟེར་ན་ད་དེ་ཀ་ན་མི་དགེ་བའི་ལས་ང་དང་སྤྱད་པ་སང་ན་མི་དགེ་བའི་ལས་ང་དང་བསགས་པ་སང་ན་ད་དེ་ཀ་ན་མི་དགེ་བའི་ལས་ཀྱི་རྣམ་སྨིན་ནམ་འབྲས་བུ་ཁེ་ཏེ་ན་སྡུག་བསྔལ་པོ་མྱོང་དགོས་ཟེར་པ་སང་ན་སྡུག་བསྔལ་ང་དང་ཉམས་སུ་བླང་དགོས་ཟེར་པ་སང་ན་སྡུག་བསྔལ་ང་དང་དེ་ནེ་སྤྱོད་དགོས་ཟེར་པ་སང་ན། སྤྱོད་རྣམས་ལ་ད་འོ་དེ་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་སྟངས་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ད་ཉེས་པར་སྤྱད་པས་ཧ་ལེ། མདོར་བསྡུ་ན་མི་དགེ་བའི་ལས་བསགས་པས་ག་ཟུག་ད་སྡུག་བསྔལ་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་ང་དང་སྤྱོད་དགོས་ས་ནོག་སྡུག་བསྔལ་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་ང་དང་མྱང་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ད་དེ་ནང་སྤྱིར་བཏང་གི་ཨིན་ན་ཟུག་གི་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་གསུམ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ན་ཡང་ད་དེ་རིང་འདི་ཀ་གསུང་ཅེས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་གཙོ་བོ་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་ལི་སྐོར་ལ་གསུངས་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ད་དམྱལ་བའི་ནང་སྡུག་བསྔལ་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་ཡོད་པ་སང་ན་དུས་རྒྱུན་ན་ང་ཏང་དམྱལ་ཁམས་18་ཟེར་ཏེ་དེ་ནེ་ག་གྲངས་ཀ་བརྒྱབ་སྟེ་ང་ཏང་རྩི་ཡ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་ཀ་རྩིན་རྩིན་ཅིག་ན་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་སའི་གནས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ད་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་ཡོད་པ་སང་ན་ད་དེ་ཀ་ན་དག་ས་ཡི་ཀ་ན་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏོ་ཡང་སོས་ཐིག་ནག་བསྡུས་འཇོམས་ངུ་འབོད་ངུ་འབོད་ཆེན་མོ་ཚ་བ་རབ་ཏུ་ཚ་བ་མནར་མེད་པ་ལ་སོགས་པའི་ཟེར་ཏེ་ད་དེ་ནེ་སྡུག་བསྔལ་འོ་མནར་མེད་པ་ལ་སོགས་པའི་སྡུག་བསྔལ་ག་ཁྱོང་མྱོང་མཁན་ཨི་ཟུག་ཞིག་དེ་སྣ་ཚོགས་ལ་ཉི་ཚེ་བའི་དམྱལ་བ་ཉེ་འཁོར་བའི་དམྱལ་བ་ གྲང་བའི་དམྱལ་བ་ལ་སོགས་པ་ད་དེ་ཟུག་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོག་ཧ་ལེ། ད་གསུངས་པ་སང་ན་ད་ང་ཏང་དེ་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་ལ་ཡང་ད་སྡུག་བསྔལ་གྱི་མནར་ཚུལ་སྡུག་བསྔལ་གྱི་མྱང་ཚུལ་དེ་དག་སྡུག་བསྔལ་གྱི་མྱོང་ཚུལ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་དེ་ནང་ད་ཡང་སོས་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ད་དམྱལ་བའི་ནང་ཧ་ལེ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཡང་སོས་ནང་སྐྱེ་བ་ལེན་ན་ང་ཏང་དག་ས་སྡིག་པ་མི་དགེ་བའི་ལས་སྣ་ཚོགས་པ་བསགས་ཏེ་དམྱལ་བ་ཡང་སོས་ནང་ང་ཏང་སྐྱེ་བ་ལེན་དགོས་ཟེར་ན་ཡང་སོས་ནང་སྡུག་བསྔལ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག། ག་ཡང་སོས་ནང་སྐྱེ་མཁན་ནི་སེམས་ཅན་དམྱལ་བ་པ་རྣམས་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཁོ་རང་གཅིག་ནང་གཅིག་ཧ་ལེ་ཕན་ཚུན་ཁོ་རང་གཅིག་ནང་གཅིག་མཐོང་མཁན་པོ་ཅིག་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་འཇིགས་སེད་ཀྱག། གཅིག་ནང་གཅིག་ག་པད་ཨ་ན་མཐོང་མཁན་པོ་ཅིག་གཅིག་ནང་གཅིག་འཇིགས་སེད་ཀྱག། ཧ་ལེ། འཇིགས་མཁན་པོ་ཅིག་ད་དེ་ནེ་གཅིག་ནང་གཅིག་འཇིགས་ཏེ་ན་ད་ཁོས་ང་ཨིན་བ་ཅིག་ཨང་བ་ཅིག་མ་ཅོ་ཁོ་རང་གི་ལག་པ་ལ་ད་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཅི་ཞིག་ཐོབ་ན་ཡང་། ང་ལག་པ་ལ་འཇིགས་མཁན་པོ་ཅིག་ད་ཁོས་ང་ཨིན་བ་གནོད་མི་སྐྱལ་ལ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ངས་ཨང་བ་ཅིག་ཅོ་ཅེས་སི་བསམ་བློ་བཏང་མཁན་པོ་ཅིག་ལག་པ་ལ་ཅི་ཐོབ་ན་ཡང་འོ་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ཏེ་ན་པད་མཚོན་ཆ་རྣོན་པོ་ མདའ་མདུང་གྲི་ཙོགས་ལ་མི་འདྲ་མི་འདྲ་གྱུར་ཏེ་ད་ཁོ་རང་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་ང་ཏང་འཛིང་མོ་བཏང་མཁན་ཙོགས་ལ་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་མདའ་རྒྱབ་རེས་བཏང་ཡ་ཀྱག། མདུང་རྒྱབ་རེས་བཏང་ཡ་ཀྱག། གྲི་རྒྱབ་རེས་བཏང་ཡ་ཀྱག། ཨང་བ་འཕང་ཡ་ཀྱག། ཨིན་བ་འཕང་ཡ་ཀྱག། འཕང་མཁན་པོ་ཅིག་ད་མདོར་བསྡུ་ན་སེམས་ཅན་དམྱལ་བ་ཡང་སོས་ནང་སྐྱེ་མཁན་ཚང་མ་ཁོ་རང་གཅིག་ནང་གཅིག་མཐོང་སྟེ་གཅིག་ནང་གཅིག་གི་འཛིང་མོ་བཏང་སྟེ་ལག་པ་ལ་ཅི་ཐོབ་མཁན་པོ་ཚང་མ་མཚོན་ཆ་གྱུར་ཏེ་ཁོ་རང་གཅིག་ནང་གཅིག་སྲ་རེས་བཏང་ཅིག་གཏུབ་རེས་བཏང་ཅིག། འོ་ད་ལག་པ་བཅད་རྐང་པ་བཅད་མགོ་བཅད། འོ་དེ་ཚང་མ་ཡན་ལག་ཐམས་ཅད་ཉིན་ལག་ཐམས་ཅད་བཅད་དེ་ཅིག། ཧ་ལེ། གཅིག་ནང་གཅིག་ག་ཟུག་ཡོང་དུས་བན་ཅིག་ག་ད་ཚང་མ་གཅིག་ནང་གཅིག་ཨང་བ་གནོད་པ་སྐྱལ་ལེན་ཅིག། འོ་མདའ་མདུང་གྲི་ལ་སོགས་པ་མཚོན་ཆ་སྣ་ཚོགས་པའི་གཅིག་ནང་གཅིག་ཨང་བ་ཡན་ལག་བཅད་རེས་བཏང་པ་སང་ན་བན་ཅིག་ག་ཚང་མ་ད་རྒྱལ་ཏེ་ཧ་ལེ་ག་མདོར་བསྡུ་ན་མཚོན་གྱིས་བཙུགས་ཏེ་མཚོན་རྒྱབ་སྟེ་འོ་ཟུག་སོང་པ་སང་ན་ཚང་མ་དེ་ནེ་རྒྱལ་ཏེ་ད་མི་ནི་རོབ་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ད་གསོན་པོ་ལུས་ཏེ་ལངས་ཏེ་འདུག་མཁན་ཅི་ཡང་མེད་མཁན་སོང་སྟེ་ཚང་མ་རོབ་རྒྱལ་སོང་སྟེ་རྒྱལ་མཁན་ཙོགས་སོང་སྟངས་ཀྱག་ད། འོ་སོང་པ་སང་ན་ང་ཏང་དཔེར་ན་དང་དེ་རིང་ཡིན་ན་འོ་ད་དམག་ཅིག་དོང་རྒྱབ་ཙ་ན་ཨང་བ་སྤོ་ན་ཨིན་བ་རྒྱབ་ཨིན་ན་ཨང་བ་རྒྱན་པོ་ཅིག་བན་ཅིག་དེ་ན་ཐང་ཅིག་ཡོད་ན་རི་ཅིག་ཡོད་ན་ཡོད་ཀ་ནེ་ཀ་ན་ཚང་མ་རོབ་མདོར་བསྡུ་ན་མ་ན་གསོན་པོ་ཅི་ཡང་མ་ལུས་ས་ཚང་མ་རྒྱལ་ཏེ་མཚོན་གྱིས་མདོར་བསྡུ་ན་ཅིག་གི་མགོ་དང་རྐང་ལག་ཐམས་ཅད་བཅད་དེ་ཅང་མེད་མཁན་སོང་སྟེ་ཚང་མ་ཕར་ར་འཇམ་ཐིང་འདུག་ཅ་ཞིག་ཙོགས་ཤིག་འོ་དེ་ཙོགས་ཆེད་ཀྱག་ཟེར་རོ། ད་དེ་ཚང་མ་གཅིག་ནང་གཅིག་འཛིང་མོ་བཏང་སྟེ་དེ་ནེ་རྒྱལ་ཏེ་རྐང་ལག་ཡན་ལག་བཅད་དེ་ཅང་མེད་མཁན་བཅོས་ཏེ་ཚང་མ་རྒྱལ་ཏེ་འཇམ་ཐིང་ཡོད་མཁན་པོ་ཅིག་ནམ་མཁའ་ན་ཡང་སོས་པར་གྱུར་ཅིག་ཟེར་ཏེ་ཁོ་རང་སྒྲ་ཞིག་ཡོང་ང་ནོག་ཟེར་ཏེ་ནོག། ད་ཡང་སོས་པར་གྱུར་ཅིག་སྒྲ་ཞིག་མཐོང་ཡོང་མཁན་པོ་ཅིག་འོ་དེ་སྒྲ་ཚང་མ་ཁོ་རང་ཚོར་བཅུག་སྟེ་ཡང་མེད་འོ་དེ་སྒྲ་ཡོང་མཁན་པོ་ཅིག་ཡང་དག་ས་ད་ཅི་གཅིག་ནང་གཅིག་གི་ག་མཚོན་ཁུར་ཏེ་རྐང་ལག་ཡན་ལག་མགོ་ལ་སོགས་པ་བཅད་དེ་ཅིག་ཚང་མ་རྒྱལ་ཏེ་ཚང་མ་ཡང་ཁོ་ལས་ཀྱི་དབང་གིས་ཚང་མ་རོབ་ལངས་ཏེ་ཡང་ཅང་མེད་མཁན་སོང་སྟེ་ད་ཅི་སྔན་མ་ཙོགས་ཆེད་ཀྱག། ད་དམྱལ་བའི་དེ་ན་འོ་དེ་ཡང་སོས་ན་ཟེར་ན་ཡོད་མཁན་ནི་དེ་ཚང་མ་ས་ཡང་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལངས་མཁན་པོ་ཅིག་ཡང་གཅིག་ནང་གཅིག་མཐོང་མཁན་པོ་ཅིག་ཡང་ད་ཅི་དེ་ན་ཙོགས་ལ་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་ཧྲོ་ལངས་ཏེ་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་ཁོང་ཁྲོ་ལངས་ཏེ་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་སེམས་མི་ནང་ནགས་ཏེ་ཡང་འཛིང་མོ་བཏང་ཅས་ཨ་ཇི་ཡ་གཅིག་ན་གཅིག་ག་འཇིགས་ཏེ་ཡང་ཁོས་ང་ཡོང་བར་གནོད་པ་མི་སྐྱལ་ལེ་ང་དེ་དེ་ལ་ང་ཨང་བར་གནོད་པ་སྐྱལ་ལེ་བསམ་སྟེ་ ཡང་སེམས་ནང་ཁོང་ཁྲོ་ཁུར་ཏེ་ཞེ་སྡང་ཁུར་ཏེ་ང་རྒྱལ་ཁུར་ཏེ་འོ་དོ་ཅོ་ཨན་པ་ཅིག་ཡང་ལག་པ་ལ་ཅི་ཐོབ་མཁན་པོ་ཚང་མ་ཁེ་ཏེ་ན་མཚོན་ཆ་ལག་ཆ་གྱུར་ཡོད་ཀྱག། ད་དེ་མཚོན་ཆ་ལག་ཆ་གྱུར་ཨན་པ་ཅིག་ཡང་ད་ཅི་དེ་ན་ན་ཙོགས་ལ་ཡང་གཅིག་ན་གཅིག་ག་བཙུགས་རེས་བཏང་འཕང་རེས་བཏང་སྲ་རེས་བཏང་གཏུབ་རེས་བཏང་སྟེ་ཡང་ཚང་མ་དེ་ན་འོ་ཟུག་ཅན་འདུག་ཟེར་ན། ཡང་དེ་ཀ་ན་ཚང་མ་གཅིག་ནང་གཅིག་གི་རྐང་ལག་ལ་མགོ་དང་ཡན་ལག་ཐམས་ཅད་ཉིན་ལག་ཐམས་ཅད་བཅད་དེ་ཅང་མེད་མཁན་སོང་སྟེ་ཡང་ཚང་མ་སེ་ཀ་རྒྱལ། ད་དེ་ཀ་རྒྱལ་ཡིན་པ་ཅིག་ཡང་ད་ཅང་ཚང་མ་རྒྱལ་ཏེ་མ་ན་གསོན་པོ་ཅི་ཡང་མེད་མཁན་སོང་སྟེ་ཡང་ཚང་མ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་མ་ན་ནམ་ཞིག་སྔར་གྱི་རང་གི་ལས་ངན་པ་ཙམ་ཞིག་བསགས་ཏེ་འོ་དེ་མ་ཟད་ཚུགས་པ་ བདེ་མོ་མ་ན་ད་ང་ཏང་དུས་ཚོད་སྟོང་པ་ཟེར་ར་ཙོགས་ཟེར་ནི་མ་ན་ཁྱོད་ལ་མཛའ་སང་མ་འདུག་ག་ཁོ་རང་ཚང་ཀ་ས་འདྲེས་དང་རྟུབ་རེས་དང་ཅིག་འོ་ཟུག་ཅུན་ཅིག་དེ་ཅག་ཚར་རན་པོ་ཅིག་ཡང་ནམ་མཁའ་ན་ཡང་སོས་པར་གྱུར་ཅིག་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་འོ་ཟུག་སོང་པ་སང་ན་ང་ཏང་དེ་ལ་ཅི་ཟེར་ནོག་དམྱལ་བ་ཡང་སོས་ཟེར་ནོག་ད་ཡང་སོས་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་ཁོང་ཚང་མ་རང་རང་ན་མཚོན་ཆ་ལག་ཆ་བརྒྱུད་དེ་རྐང་ལག་ཡན་ལག་ཐ་དང་ཆ་ཡང་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་ངན་ཅིག་ ཡང་ནམ་མཁའ་ན་ཡང་སོས་པར་གྱུར་ཅིག་སྒྲ་བྱུང་ངན་པོ་ཅིག་ཡང་སྔན་མ་ནང་བཞིན་སོང་སྟེ་འོ་ཟུག་གི་སོས་ཟེར་པ་སང་ན་འོ་དོ་ལ་ང་ཏང་ཅི་ཞུ་ནོག་ཡང་སོས་ཟེར་ནོག་སོང་ཨ་ལེ། ད་དེ་སྟེང་ན་གཉིས་པའི་ཀ་ཁེ་ཏེ་ན་ཐིག་ནག་ཡིན་ནོག་ཧ་ལེ་དམྱལ་བ་ཐིག་ནག་ཟེར་ནོག་ད་ང་ཏང་དམྱལ་བ་ཐིག་ནག་ད་སོང་པ་སང་ན་དམྱལ་བའི་ནང་ད་དུ་སོང་ཨ་ལེ། དམྱལ་བ་དང་པོ་ཅི་སོང་ཡང་སོས། ད་གཉིས་པའི་ཀ་ཐིག་ནག་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་ང་ཏང་ཐིག་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཧ་གོ་ནོག་པ། ང་ཏང་དཔེར་ན་དག་ས་དང་དེ་རིང་ང་ཏང་ཀ་ང་ཏང་ཨ་ཟུག་ཡིན་ན་ཟུག་ང་ཏང་ཤིང་ངང་ཐིག་བརྒྱབ་པ་ནོག་ད་ང་ཏང་ཐིག་བརྒྱབ་པ་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་སྔན་ལ་ཡིན་ན་ཀ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་དཔེར་ན་ང་ཏང་ཡུལ་ཡུལ་ངུན་ལ་སོག་ཤག་བཏང་ཙ་ན་ག་རྡུང་མ་སྔན་ལ་ཐིག་ནག་པོ་བརྒྱབ་སྟེ་དེ་རྡུང་མ་ལ་སོག་ཤག་བཏང་། ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ག་དམྱལ་བ་ཐིག་ནག་ཟེར་མཁན་པའི་ནང་ང་ཏང་སྐྱེ་བ་ན་པོ་ཅིག་ཁོ་རང་དམྱལ་བ་ཐིག་ནག་ཁོ་རང་ན་དམྱལ་བའི་སྲུང་མ་ཟེར་ར་ཙོགས་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ལས་ཅོ་མཁན་ཟེར་ར་ཙོགས་ང་ཏང་སོག་ཤག་བཏང་མཁན་ཁོ་རང་ལས་ཀྱི་དབང་གིས་སྐྱེས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་དེ་ན། ཡོད་པ་སང་ན་ད་ཐིག་ནག་ན་སྐྱེས་པའི་སེམས་ཅན་སུ་དང་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་ས་ལེ་དམྱལ་བའི་སྲུང་མ་རྣམས་ཀྱིས་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་ལ་འོ་ད་ཐིག་ནག་པོ་བཞི་དང་བརྒྱད་དང་ད་12་ལ་སོགས་པ་བརྒྱབ་ཡིན་ཅིག་ ག་དེ་ཐིག་བརྒྱབ་མཁན་ཚང་མའི་ཀ་ན་ང་ཏང་རྡུང་མ་སོག་ཤག་བཏང་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏི་གཟུགས་པོ་དུམ་བུ་བཞི་ལ་བཏང་དུམ་བུ་ལྔ་ལ་བཏང་དུམ་བུ་དྲུག་ལ་བཏང་སྟེ་འོ་ཟུག་གི་ཐིག་ནག་པོ་ནང་ག་སོག་ཤག་ང་ཏང་དག་ས་མི་ཤིན་ཡིན་ན་སོག་ཤག་དང་འོ་དེ་ཙོགས་ལ་ག་ང་ཏི་གཟུགས་པོ་གཤགས་ཏེ་ཨ་ལེ་སོང་པ་སང་ན་མཚོན་ན་སོགས་པ་རྒྱལ་ལ་སོགས་པ་བཏབ་ན་མཚོན་གྱིས་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་ གཤགས་ཅིང་གཅོད་དེ་གཏུབ་ཡོད་ཀྱག་ཧ་ལེ། ག་ཁེ་ཏེ་ན་ད་འོ་དེ་དེ་ན་ག་ཡུན་རིང་པོའི་བར་དུ་ཧ་ལེ་འོ་དེ་སྡུག་བསྔལ་བོ་མྱོང་ཡིན་ཅིག་འོ་ད་འོ་ཟུག་ཅོ་ག་སེད་ཀྱག་དེ་ད་ཚེར་གཅིག་གི་འགྲིག་ག་ནོག་བ་ཟེར་ན་འགྲིག་ག་མེད་ཀྱག་ཡང་སོ་ཡང་ཨ་ཟུག་ཆེད་ཀྱག་ཡང་ཐིག་ནག་པོ་བརྒྱབ་སྟེ་ཡང་དེ་ན་ང་ཏང་གཏུབ་ཡིན་ཅིག་ཡང་གཏུབ་ཡིན་ཅིག་ཡང་གཏུབ་ཡིན་ཅིག་འོ་ད་དེ་ན་ཀྱང་མདོར་བསྡུ་ན་ རང་གི་སྔར་དེ་ནས་ཙམ་ཞིག་ང་ཏང་ཚེ་འདི་ང་ཏང་སྡིག་པའི་ལས་ག་ཟུག་ཞིག་བསགས་ཏེ་ཡོད་ན་ཡང་འོ་ད་འོ་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་ག་ཁེ་ཏེ་ན་འོ་དམྱལ་བའི་ནང་སྐྱེ་ཅེས་སི་འོ་ཟུག་རྒྱུ་བསགས་ཡ་ཟེར་ནོག་ད་རྒྱུ་བསགས་མཁན་པོ་ང་ཏང་ཚང་མ་ཧ་གོ་ཡིན་ཅིག་ད་ཡང་ནོག་ད་ཧ་གོ་མཁན་པོ་ཅིག་ང་ཏང་དག་ས་ན་ང་ལ་ད་དེ་ཟུག་ཞིག་ག་ན་ཡོང་ཡོད་པ། ང་ད་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ག་ན་སྐྱེད་པ་བསམ་མ་ནོག་ཡིན་ན་ང་ཏང་སྐྱེ་བ་མི་ལེན་ཅེས་མི་ཤེས་ཅེས་ཅང་མེད་ཀྱག་ཧ་ལེ། ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་མཐོང་ཅིག་ད་ཡང་ནོག་ག་ང་ཏང་མི་གྲོངས་ཏེ་ང་ཏང་ག་དུད་འགྲོ་བ་ལང་ཅི་དོང་ང་ན་སྐྱེ་མཁན་ན་མང་པོ་འདུག་བ། དེ་ཟུག་གི་ལོ་རྒྱུས་མང་པོ་འདུག་བ་ལེ། ང་ཏང་མི་ཕྱུག་པོ་གྲོངས་ཏེ་དམྱལ་བ་ཅན་ལ་སྐྱེ་མཁན་ནི་ལོ་རྒྱུས་མང་པོ་འདུག་བ། དེ་སྐྱེ་བ་ནི་ང་ཏང་ནན་དགོས་སེད་པ་སང་ན་ད་སྐྱེ་བ་བདེ་སྐྱིད་དང་ལྡན་པ་ཞིག་ནན་དགོས་སེད། ད་སྡུག་བསྔལ་ཅན་ཞིག་ནན་དགོས་སེད་ཟེར་མཁན་པོ་ང་ཏང་སུའང་ཅང་ཟེར་ཤེས་ས་མེད་པ་སང་ན་ད་དེ་ཀ་ན་ང་ཏང་ཅི་ཆེད་ཀྱག་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་བདེན་པས་ང་ཏང་དག་ས་ན་སྣང་མེད་བཏང་སྟེ་གཟབ་གཟབ་ སྣང་མེད་བཏང་སྟེ་འདུག་ན་འོ་ད་ཐོ་རས་ནམ་ཞིག་ན་འོ་ཟུག་ཞིག་ག་སྐྱེ་ན་ནི་བདེན་པ་རང་ད་སྐབས་དེ་དུས་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་ཙ་ན་མེད་ནི་ང་ཏང་པ་ད་ཆ་མེད་ནོག་ཧ་ལེ། ག་ང་ཏང་སྔན་ལོགས་སི་ད་དག་ས་ང་ཏང་སྔན་ལོགས་སི་བསམ་བློ་འཁོར་དགོས་ཤེས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་འོ་ད་དག་ས་ན་ང་བདེན་པ་ཏན་ཏན་ཏིག་ཏིག་ཅིག་མ་ཅོ་ན་ད་སྤེག་བོར་ཆ་རག་བསམ་མཁན་ནི་བསམ་བློ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་འཁོར་དགོས་སེད་ཀྱག་ད་ཐིག་ནག་སྐྱེ་ན་གསུམ་པའི་ཀ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་བསྡུས་འཇོམས་ཟེར་འདུག་ཧ་ལེ། འོ་ད་དམྱལ་བ་བསྡུས་འཇོམས་མི་ནང་སྐྱེ་མཁན་པོ་ཅིག་ག་ཡོད་པ་སང་ན་དམྱལ་བའི་སྲུང་མ་རྣམས་ཀྱིས་ཧ་ལེ་དེ་ནས་ག་ང་ཏང་ཚང་མ་ཧ་ལེ་ནི་ཕྱོགས་གཅིག་ཏུ་བསྡུས་ན། འོ་ད་དམྱལ་བའི་དམྱལ་སྲུང་རྣམས་ཀྱིས་དམྱལ་བའི་བསྡུས་འཇོམས་མི་ནང་སྐྱེ་མཁན་ནི་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ཕྱོགས་གཅིག་ཏུ་ང་ཏང་བསྡོམས་མེད་ཀྱག་ད་མདོར་བསྡུ་ན་ང་ཏང་ཚང་མ་ཚོགས་ཞུགས་ཏེ་ང་ཏང་ཚང་མ་རྒྱ་གར་གཅིག་གི་ནང་བསྡུས་ཞུགས་ཡོད་ཀྱག་ བསྡུས་ཞུགས་མཁན་པོ་ཅིག་ད་དེ་ནས་བསྡུས་ཏེ་སྟིང་ན་ག་ང་ཏང་དེ་ནས་ག་རི་ག་ཨིན་ན་ཟུག་གི་རི་ཡིན་མཁན་ང་ཏང་བྲག་ཡིན་མཁན་ལ་ཕྱོགས་གཅིག་ན་ར་མའི་མགོ་ཙོགས། ཕྱོགས་གཅིག་ན་ལུག་གི་མགོ་ཙོགས། འོ་དེ་ནས་ག་ར་ལུག་གི་ག་གདོང་ནང་དེ་ཚང་མ་ཡིན་མཁན་པོ་རི་ཡིན་མཁན་ལ་བྲག་ཡིན་མཁན་ལ་ར་ལུག་གི་མགོ་ཙོགས། ར་ལུག་གི་དེ་ནས་རྭ་ཅོ་ཅི་དོང་ཡོད་མཁན་ཙོགས་བཟོ་ལྟ་འོ་ཟུག་རེ་འོ་ཟུག་རེ་ཡོངས་ཏེ་ག་ང་ཏང་ཨ་འོངས་པོ་ན་ག་བྲག་ནང་རི་ར་ལུག་ར་མའི་མགོ་ཙོགས། ཨི་འོངས་པོ་ན་བྲག་ནང་རི་ར་མའི་མགོ་ཙོགས་ཡོངས་ཏེ་ང་ཏང་འོ་དེ་བསྡུས་སའི་ནང་ཡོང་མཁན་པོ་ཅིག་འོ་དེ་རི་གཉིས་ཀ་ཁོ་རང་ཁོ་རང་གཉིས་ཀ་གཅིག་པོ་ཨ་འོངས་པོ་ན་ཡོང་གཅིག་པོ་ཨི་འོངས་པོ་ན་ཡོངས་ཏེ་ང་ཏང་འོ་དེ་གཉིས་ཀྱི་བར་བའི་ནང་བཏང་སྟེ་ད་བཙིར་རེད་ཀྱག་ཧ་ལེ། ཡང་དེ་ནས་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ད་སོང་པ་སང་ན་འོ་ཟུག་གི་ད་ག་ཁེ་ཏེ་ན་རི་ར་ཡི་མགོ་ཅན་དང་ལུག་གི་མགོའི་དབྱིབས་ཙོགས་ཡོད་མཁན་ནི་འོ་ཟུག་རི་ཡོངས་ཏེ་ང་ཏང་འོ་དེ་ན་འོ་ད་འཇོམས་པར་བྱེད་པའམ་མདོར་བསྡུ་ན་བསྡུས་ཏེ་སྟེ་དམྱལ་སྲུང་རྣམས་ཀྱིས་ང་ཏང་བསྡུས་ཏེ་སྟིང་ན་ང་ཏང་འོ་དེ་རི་གཉིས་ཀྱི་བར་བའི་ནང་འཇོམས་པར་བྱེད་པའམ་ཡང་མིན་ན་བཙིར་བར་བྱེད་པའམ་འོ་དེ་གཉིས་ཀྱི་ནང་བཏང་སྟེ་ ད་དེ་ན་བཏང་ཧན་པོ་ཅིག་དེ་ནས་ང་དང་ལུས་ན་ཧ་ལེ་གཟུགས་པོ་ན་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ནས་ད་ང་དང་དཔེར་ན་ང་དང་ཧ་གོན་ཅིག་དང་ནོག་པ། དཔེར་ན་ང་དང་འབུ་ཙིག་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་རྡོ་གཉིས་ཀྱི་བར་བའི་ནང་བཏང་སྟེ་བཙིར་རན་པོ་ཅིག་དེ་ནས་དེ་འབུ་ཙིག་གི་གཟུགས་པོའི་ནང་བ་ཡོད་ཁན་ནི་གློ་བ་ཆེན་ང་དང་ད་རྒྱུ་མ་ཟེར་ར་ཙོགས་ཁྲག་ཟེར་ར་ཙོགས་དེ་ན་ཚང་ རོ་ཕི་ལོག་ག་བིང་སྟེ་ག་ཟུག་རི་ཡོང་དུ་འོ་དེ་ན་ནང་ཙོགས་ལ་ད་ང་དང་འོ་དེ་ནས་རི་ར་ཡི་མགོ་ཡི་བཟོ་ལྟ་ཡོད་ཁན་ལུག་གི་མགོའི་བཟོ་ལྟ་ནི་འོ་ཟུག་གི་བར་བའི་ནང་ང་དང་བཏང་སྟེ་ཨེ་ནི་བཙིར་རེད་ཀྱག་ད་བཙིར་ཏེ་སྟིང་ན་ཡང་སྡུག་བསྔལ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་མྱོང་ཡིན་ཅིག་ཡོང་པ་སང་ཡང་དེ་ན་གྲོལ་ཏེ་ཡང་ད་ཅི་ཙོགས་ལ་ཡང་རང་འགྱུར་ཡང་དེ་ན་འགྱུར་ཡིན་ཅིག་ ཡང་ཨེ་ནི་ལྕགས་ཀྱི་འཕྲུལ་འཁོར་གྱི་ནང་དུ་ང་དང་བཅུག་སྟེ། འོ་ད་ཡང་དེ་ནས་ལྕགས་ཀྱི་ང་དང་འཕྲུལ་འཁོར་ཡི་ནང་ང་དང་བཅུག་སྟེ་ཧ་ལེ་ཨེ་ནི་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ནས་ང་དང་འབུ་ཙིག་ཅི་དང་དེ་ནས་ང་དང་ད་མི་ཤིན་ཅི་དང་ན་དེ་ནས་ང་དང་མིག་སར་ཡི་ནང་དང་ཙོགས་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་དང་ལྕགས་སི་བར་ལ་བཏང་སྟེ་བཙིར་ར་ཙོགས་འོ་ཟུག་གི་ད་མདོར་བསྡུ་ན་ང་དང་ད་དང་དེ་རིང་ང་དང་སྤེ་ཡ་ལྟ་ཅེས་ཁེ་ཏེ་ན་འབུ་ཙིག་ངུ་ལ་ང་དང་མི་མང་པོ་ མང་པོ་ཞིག་ད་ཅོ་དེ་ཟུག་ཡང་བར་བར་ལ་ཡང་སྤར་ཙེ་ཡ་ཙོགས་ལ་ཨེ་ཟུག་གི་ཅོ་ཁ་ན་ཡོང་དུ་ཨ་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ཟུག་གི་བཙིར་ན་ཨེ་ནི་ང་དང་མདོར་བསྡུ་ན་ང་དང་ད་ཁ་སྣ་སྣ་ཁུང་དེ་ཚང་མ་ན་ཁྲག་ནང་ཆུ་སེར་ལ་སོགས་པ་ད་གཟུགས་པོའི་ནང་བ་ཡོད་ཁན་འོ་དེ་ཚང་མ་བིང་ཡིན་ཅིག་ཡང་དེ་ན་སྡུག་བསྔལ་ཨེ་ནི་རྒྱུན་མི་འཆད་པ་མང་པོ་ཞིག་ཨེ་ནི་མྱོང་དགོས་སེད་ཀྱག་ཡང་དེ་ཚར་ཏེ་སྟིང་པོ་ན་ཡང་དེ་ན་གྲོལ་ཏེ་ཡང་ད་ཅི་ནང་ཙོགས་གྱུར་ཏེ་ཡང་མགོ་མ་ན་ཡང་དུ་ཡང་དམྱལ་བའི་དམྱལ་སྲུང་རྣམས་ཀྱིས་ཡང་ང་དང་ཚང་མ་བསྡུས་ཏེ་ཨེ་ནི་ལྕགས་ཀྱི་ཕོ་ལོང་ཆེན་མོ་རེ་ན་ཧ་ལེ་ནམ་མཁའ་ན་ནི་ང་དང་སེ་ཀ་བསྡུས་ཏེ་ཚང་མ་བསྡུས་ཏེ་པ་ས་ན་ང་དང་འོ་དེ་བསྡུས་སེ་ཀ་ན་ནམ་མཁའ་ན་དེ་ནི་ལྕགས་ནང་རྡོ་བ་ཅི་དང་ཕོ་ལོང་ཅི་དང་བབས་ཏེ་ཡོངས་ཏེ་དེ་ཕོ་ལོང་ཚང་མའི་ཁྲོད་ང་དང་སོང་སྟེ་ང་དང་ཕོ་ལོང་ཚང་མའི་ཡོག་ག་ནན་ཏེ། དཔེར་ན་ང་དང་ད་དེ་ཅོག་ཏྲེ་མོ་འབུ་ཙིག་ཅི་དང་སེ་ཀ་ན་ཡོད་ཙ་ན་ཇ་ཅི་ག་ན་ཡོད་ཙ་ན་ཨེ་ནི་ལྟག་པོ་ན་ང་དང་ཟེར་ནོ་རྡོ་བ་ས་ཅི་དང་ལྷོག་སྟངས་པོ་ཅིག་དེ་འབུ་ཙིག་ཚང་མ་སེ་ཡོག་ག་སོང་སྟེ་རོབ་ནན་ཏེ་ཅང་མེད་ཁན་ཅོ་ཙེ་ཤི་ཡ་མིན་ནོ། འོ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་དང་དམྱལ་བ་དག་སེ་བསྡུས་འཇོམས་མི་ནང་སྐྱེས་ཏེ་སྟིང་མོ་ན་ཨེ་ནི་བྲག་ལྷོག་ཁན་ཅི་དང་ད་ཅང་མེད་ཀྱག་ནམ་མཁའ་ན་ རྡོ་བ་ནང་ལྕགས་ཀྱི་ཕོ་ལོང་ཅི་དང་བབས་ཏེ་ཡོངས་ཏེ་ཨེ་ནི་ང་དང་དེ་ཡོག་ག་བཙིར་ཏེ་ཡང་དེ་ན་སྡུག་བསྔལ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཞིག་མྱོང་དགོས་སེད་ཀྱག་འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་འོ་དེ་ཚོགས་པ་དེ་ན་ཚེར་གཅིག་མྱོང་སྟེ་གཅིག་པོ་འགྲིག་ག་མ་ནོག་ད་དེ་ན་དམྱལ་བའི་ཚེ་ཚད་པོ་ཁོ་རང་ཁེ་ཏེ་ན་ལོ་ཁྲི་འབུམ་ཡོད་པ་སང་ན་ཡང་སོ་ནེན་ཅིག་ཡང་སོ་སེན་ཅིག་ཡང་དེ་སྡུག་བསྔལ་པོ་མྱོང་ཡིན་ཅིག་ ཡང་ད་ཅི་དཔེར་ན་ང་དང་ཡང་སོ་ངུ་ལ་ཡང་སོས་པར་གྱུར་ཅིག་ནམ་མཁའ་ན་སྒྲ་གྲགས་ཅས་མིན་ནི་དག་སེ་དེ་ངུ་ལ་ཡང་ཡང་སྡུག་བསྔལ་པོ་མྱོང་ཡོད་ཀྱག་ཡང་སོ་སེད་ཀྱག་ཡང་སྡུག་བསྔལ་པོ་མྱོང་ཡོད་ཀྱག་ཡང་སོ་སྟེ་གཟུགས་པོ་སྔན་མ་ནང་བཞིན་སོང་སྟེ་ཡང་འགོ་བཙུགས་ཡོད་ཀྱག་སོང་པ་སང་ན་ཚར་ཅས་མ་ན་མེད་ཁན། ལོ་བརྒྱ་ཕྲག་དེ་ན་དེ་ནི་དམྱལ་བ་རྣམས་ཀྱི་ལོ་ཚད་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་མི་ནི་ལོ་100་ཙོགས་ཤིག་ཁོང་གི་ཞག་མ་གཅིག་མིན་ནི་རྩི་ཡ་མ་ནོག་ད་དེ་ཞག་མ་གཅིག་པའང་ད་རུང་ཁོང་གི་ལོ་ཡང་ལོ་ཨི་ཙམ་ཞིག་ཚུགས་པ་འདུག་ན་སྟོང་གཅིག་འདུག་ན་འགྲོ་ཡག་ཙམ་པོ་ཅིག་ལོ་ས་ཡ་ས་ཡ་བྱེ་བ་བྱེ་བ་འབུམ་མང་པོ་འདུག་ཡོད་ཀྱག་སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་ཟུག་གི་སྡུག་བསྔལ་ཡུན་རིང་པོ་བར་དུ་ཅི་ན་མིན་ནི་ནོག་ཟེར་ན་ འོ་ད་དག་ས་ང་དང་འདུག་འདུག་པེ་ཀ་འོ་ང་དང་དེ་ནས་སྡིག་པ་མི་དགེ་བའི་ལས་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་བསགས་ཏེ་ཨེ་ནི་མི་དགེ་བ་དང་འདྲེས་པ་དང་གཞན་ལ་མགོ་སྐོར་དང་ཧམ་པ་དང་ཅི་དང་ད་ན་འོ་ད་ཐོ་རས་དམྱལ་བ་བསྡུས་འཇོམས་ཙོགས་ཤིག་གི་ནང་སྐྱེ་ན་ནི་ཧ་ལེ་དམྱལ་བ་ཐིག་ནག་ཙོགས་ཤིག་གི་སྐྱེ་ན་ནི་དམྱལ་བ་ཡང་སོ་ཙོགས་ཤིག་གི་ནང་སྐྱེ་ན་ནི་འོ་ཟུག་སྡུག་བསྔལ་དེ་ནི་ལོ་བརྒྱ་ཕྲག་འབུམ་ཕྲག་ཚུགས་པ་མྱོང་དགོས་ས་ནོག་སོང་པ་སང་ན་དག་ས་ན་ང་དང་རང་ལ་རང་དབང་ཡོད་ཙ་ན་རང་ལ་དུས་ཚོད་ཡོད་ཙ་ན། ཏན་ཏན་ཏིག་ཏིག་བཅོས་ཏེ་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་ཆོས་རྣམ་པར་དག་པ་ཞིག་བསྒྲུབས་ན་ནི་ཐོ་རས་འོ་དེ་ཚང་མའི་ནང་ག་རུའང་ཆ་མི་དགོས་ཤེས་མ་ཟད་ཨེ་ནི་ང་དང་བདེ་འགྲོ་ན་བདེ་འགྲོ་བརྒྱུད་དེ་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་དགྲ་བཅོམ་པའི་གོ་འཕང་ཚུགས་པའང་ཐོབ་བྱ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་དང་། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་ཚང་མ་སུས་བཅོས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་ང་དང་རང་ནང་རང་ཡང་བཅོས་ཏེ་ཀྱག་ང་དང་རང་ནང་རང་ཡང་སྡུག་བསྔལ་མྱངས་ཀྱག་ང་དང་རང་ནང་རང་མ་ཤེས་རྨོངས་པའི་དབང་གིས་འོ་དེ་ནས་སྡིག་པ་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་བསགས་ཡོད་པ་སང་ན་དག་ས་ང་དང་འགྲིག་ག་ནོག་པ་འགྲིག་ག་ནོག་པ་བསམ་མཁན་ཅིག་ཡོངས་ཏེ་ན་ དེ་ད་ཅང་ཆེན་མོ་མ་ནོག་པ་ཆུང་ཙེ་གི་ནོག་པ་བསམ་མིན་ཅིག་བསགས་པ་སང་ན་ཐོ་རས་དུའང་ཆེན་མོ་གྱུར་ཏེ་ཨེ་ནི་ང་དང་འོ་དེ་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་ནང་སྐྱེ་ཅེས་སི་ལས་མང་པོ་ཞིག་བསགས་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་ཅན། སོང་པ་སང་ན་ད་དག་ས་ཡི་ཀ་དུས་ཚོད་དང་མང་སྟེ་མི་ནུག་སོང་པ་སང་ན་ཡི་ཀ་ཚང་བོ་རེད། དེ་ནས་ཐོ་རས་འདི་ལྷག་མ་འོན་ཁེ་ཏེ་ན་ཐོ་རས་ན་ཡང་ང་དང་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཡ་ཡི་ཀ་ན་ཚིར་ཚིར་ལ་དེ་ནས་ཞུས་ཏེ་ཡོང་། དེ་ནས་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།